Semana oin, Governu sei halo pagamentu faze daruak ba idozu no invalidez sira. Governu liuhusi Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, segunda semana oin, hahú halo pagamentu faze daruak ba idozu no invalidez sira iha territóriu nasionál hamutuk rihun 100 liu. Pagamentu ba idozu no invalidez sira sei hahú uluk iha munisípiu Bobonaro ho Manatuto, no Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Iha data de pagamento ita hahú iha dia 23, no sei remata iha dia 21 de julho. Portantu, husi benefisiáriu sira ne'ebé maka atu hetan direitu ba pagamentu idozus nian, hamutuk 107.204 pessoas mak sei hetan benefísiu husi subsídiu idozus nian. Iha 107.204, ita fahe ba parte rua, ba ema ho defisiénsia hamutuk 10.294, no ita refere katuas ka ema velhice, ema, ka ema ho idozus hamutuk 96.910. Iha rejiaun leste komesa husi Manatuto iha dia 23 to'o dia 25, husi Baucau dia 27 to'o dia 5 de julho, no Lospalos komesa dia 7 de julho to'o dia 11 de julho, i Viqueque komesa dia 14 de julho to'o dia 18 de julho. Ne'e iha parte rejiaun leste nian. Iha Dili komesa halo pagamentu dia 23 de junho to'o dia 22 de julho tinan 2025. Husi rejiaun Rai Klaran nian, husi Suai komesa husi 23 de junho to'o 26 de junho, no Ainaro komesa dia 28 de junho to'o dia 2 de julho, husi Same dia 4 de julho to'o dia 8 de julho, no iha Aileu dia 10 de julho to'o dia 14 de julho. Iha rejiaun oeste, iha Maliana, komesa dia 23 de junho, de julho, deskulpa, de junho 2025, no to'o remata iha dia 2 de julho. Iha Liquiçá, komesa dia 4 de julho to'o dia 9 de julho, no Gleno komesa dia 11 de julho to'o dia 21 de julho, no iha rejiaun Oekusi komesa husi dia 23, no finál iha dia 10 de julho. Portantu, husi rejiaun haat ka rejiaun lima ne'e komesa hotu-hotu iha dia 23. Maibé kada munisípiu ninia pagamentu, nia kalendarizasaun ne'ebé mak la hanesan. Prezidente INSS hateten, benefisiáriu idozu no invalidez faze daruak ne'e iha aumentu, kompara ho faze dahuluk nian. Kompara ho pagamentu idozus iha faze primeiru ho totál hamutuk 107.042 beneficiários. Portantu, iha faze segundu ne'e aumenta 180, maka iha aumentu rejistrasaun foun. Portantu, totál hamutuk 107.204. Orsamentu ba benefisiáriu idozu no invalidez sira iha faze daruak ne'e hamutuk millaun 22 liu. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.